Suchst du grad in deinem Telefon nach einem Thema fürs Video? Nee, ich such grad noch freie Tage, wo man noch einen Auftritt machen kann. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würd ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. Okay, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Es ist nämlich tatsächlich so, dass seit zwee Wochen die ganze Anfrage wieder kommen. Wir könnten ja vielleicht auch unter der Woche mal einen Auftritt machen, so Montag, Dienstag, Mittwoch, da hätte ich vielleicht noch Zeit. Die Samstage sehen ziemlich mau aus. Jetzt, Monchi, was bist denn du für ein Argerer grad? Das stimmt doch auch gar net. Das stimmt doch gar net. Also gut. Hups, ich war bei 2019. Okay, man muss sagen, eins ist richtig, tatsächlich. Man merkt, die Leute, die positive Energie, die kommt zurück. Man merkt, die Leute melden sich und sagen, hey, es könnt tatsächlich sein, ganz vorsichtig fragen sie an, es könnt sein, dass ihr spiele könnt. Ne? Wärt ihr noch bereit? Könnt ihr noch? Und dann müssen wir sagen, gebt uns zwei Monate Zeit. Wenn die Fitnessstudios wieder aufmachen, hammer vielleicht eine Chance, dass mer unsere Instrumente noch halten können. Im Moment so ein Kaltstart, ganz ehrlich, das wird, also, das, ne, wird dir nicht gefallen, das wird mir nicht gefallen. Das wird den Leuten nicht gefallen. Weißt du überhaupt noch, wie mer der Bass stimmt, Christoph, jetzt mal ehrlich? Also ich hab neulich mal überlegt und hab so ausprobiert, so für mich, und hab dann gedacht, nee. Weißt du was? Und so geht mir's auch. Also ich weiß gar net, ob mein Stimm das noch aushält, drei Stunden zu kreischen. Ich sag da, wer noch größere Probleme hat, aber wird das auszuhalten. Der Alex? Nee, die Leute. Ach so, die Leute. Nee, die sind doch textsicher. Die haben ja jetzt die neue CD schon. Ah, machst du dann diese Rockstar-Moves auch? Dass, wenn man den Text vergessen hat, dass man das Mikro reinhält in die Leute und sagt: „Und jetzt ihr!“ Und alle. Weißt du, warum ich so oft zum Publikum lauf? Ja, weil es dir auf der Bühne zu laut ist. Ja, erstens das, zweetens, weil der Körpergeruch von manchen unseren oder meinen Mitgliedern mal ganz net aushaltbar ist. Also es gibt Leit, hab ich gehört, bei uns in der Band, die ziehen sogar die Schuhe aus und Geruchstelefon, Geruchshandy gibt es ja noch net so oft. Ja, ist egal. Du redest dich grad um Kopf und Krage. Dir ist klar, dass ich das schneid. Also, im Leben wird das nicht gesendet, ne? Doch, lass es drin. Ich freue mich, wenn es jetzt wieder losgeht, hoffentlich bald. Das Problem ist bloß, 100 Leit in den Laden zu kriegen oder öffentliche. Also bis jetzt darf man mit 100 Leit schaffen. Da haben wir uns überlegt, dass man Schaffen? Darf man mit 100 Leit schaffen? 100 Leit kann schaffen, ja, ja, natürlich. Ey, die schaffe was weg, ey. Mit 100 Leit kann man was schaffen. Das Problem ist bloß, 100 Leit, da kommt mei Familie, sind wir schon 60 Leit mindestens, da kommt noch Christophs Mama. Und dann ist der Laden halt voll. Dann sind wir schon bei 61, und dann ist der Laden halt voll, ja. Deswege ist der Lade voll und dann können wir halt nicht mehr viel anfangen. Ja, also im Moment, es sieht wirklich schön aus. Wir freuen uns, dass es so einen Ausblick gibt, dass man sagen kann, wir können vielleicht dieses Jahr wirklich nochmal tatsächlich die Gitarre entstauben. Hoffentlich. Auf jeden Fall, liebe Veranstalter, bitte zögert nicht, sondern meldet euch zeitnah. Das Büro ist nur noch montags bis donnerstags von 12 bis 13 Uhr geöffnet. Weil wir sind nichts mehr gewöhnt. Beeilt euch, liebe Veranstalter, wenn ihr noch 2021 einen Gig von uns haben wollt, dann gebt Gas. Das Ausland hat auch sich angemeldet. Waghäusel. Wo liegt denn das so? In Bayern. Ich glaube, das ist Großraum Stuttgart. Ah, ja. Großraum Stuttgart. Du, das kriegst du aber auf die Fresse, ey. Also, wir sind so dumm. Ja, ja. Nein, natürlich wissen wir, wo Waghäusel ist. Ja, genau, gleich neben Stolpenthal. Genau. Und von daher macht's gut. Macht's gut. Wir freuen uns. Und wir geben jetzt Gas und hoffen, dass mir jetzt bald alle vier durchgeimpft sind und dann geben mir Gas im Proberaum. Weil es tatsächlich so ist, dass mir nimmer wissen, wie man probt. Und wir vermissen das so. Und dann gibt's endlich wieder Proberaumvideos und endlich wieder. Hast du's vermisst, diese Kamerafahrt? Ja, ja, ja. Harry hat's letzte Woche geliebt. Ja, ich weiß, aber der hat auch irgendwie ein komisches T-Shirt angehabt. Warum hat denn der das eigentlich schon angehabt? Was? Ey. Werd jetzt nicht aggressiv, bitte. Ganz ehrlich, ich hab die bestellt und ich wollt als erstes das Ding anziehen. Ich hab meins extra nicht angezogen. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de.